Ja sym w jednym času narostł, hdyž su moje wuje jěchali po Šćapanec. A mój dźěd jo wulki nor był za konje. Tón jo sam swoju cucht měł, tak prajene, jo plahował konje. A toho syny su quasi pon jěchali. A to my hornje smy runje přišli. A pon jo tón čas był w 60tych lětach, na kóncu 60tych lět, hdyž jo skoro wšo slaknjene było. To te cyłe jěcharstwo jo Krakecam jěło. A to su po nas jenož někotři byli křižerjo, wuwzaćne, a to tam ja njejsym zum Zug přišoł. A přez to ja njejsym ženje jěchał. A mój Tomaš, naš Tomaš, to jo zas tej tajki, tón jo po mojim dźědu, tón móže z konjemi cyle derje. Haj, a přez to mamy my něk tej zas konje. Ja pak ženje njejsym na konju sedźał, ja sym so samo kus bojał. Naš Marko tej njeběch, tón jenož jěchać započał, dokelž jo wón wšec prajił, moje dźěći dyrbja to jemo činić. A pon so dyrbja sami rozsudźić, tón wšec tak dźeržał. Jan sedźi, jo křižer, Jurij jo něk šno dwójce jěchał. A tón Jakub bych něke móhł lětsa, tej bych směł, ale tón pak pon njejo žan Schneid měł, tón na kóncu jo pon cofnył, tón haj, snadź klětu. To rěka, waše friziske abo danske wnučki su něk zas te su te nowe křižerjo. Haj, dokelž te tamne su te holcy wšo. My to mamy jenož tych štyrjoch. A naš Tadej ma tej jenož holcy.